Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kita akan ada acara hiburan, yaitu hiburan guritan. Maka untuk itu kami undang Bapak Arman, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilok gala mangkal guritan, ilok gala mangkal pantunan. Ai, mbak inilah tebak guritan, jadi guritan beganjuran. Ungkap kata dalam cerita seni budaya sastra lama. Dida nak takut ka kurang sebasa, erti ka guritan basa kita. Bukan kandik ngungkap celaka, bukan pula cerita mamak Belanda, aku guritan di Karang Dala. Ai, ngapa sangkan baitu kata, ai, mbak inilah karang cerita. Ai, nerima kasih umur panjang, pacak guritan di Simpang Bacang. Ada nian metu lawangan, ada nian lawangan sughang, kanunggal ka kuli kawan, apit meraja dusun laman, ai, kundang kanca kenalan. Ada muni pengabaran basa Rison ka baguan, teungkap dalam guritan, cuma sekedar kandik hiburan, mangka aku ka guritan. Ada muni pengabaran lang menyambar sekali itu, ai, ngapa sangkan baitu kata, ada nian karang cerita. Ai, ngapa ada nian karang cerita, ngapa sangkan baitu kata, basa Rison boleh pembisanan baru. Lah tepadu ngabisan di Tebat Baru. Ai, mbak inilah karang guritan, juru guritan beganjuran, guritan ampir penengahan. Lah sampai kepada apit pengandang. Ai, ada nian lawangan sughang, bukan ditua, dituakah, ngapa sangkan baitu kata, kalu ada kokok di mangkal, kalu ada tepenggol dikit. Ai, di situ bada numpang nian numpangka kata, ngapa sangkan baitu kata. Ai, ciri kita bepejadi, ngapa sangkan baitu kata. Ni kebila pula ka dek bangga, basa sianu ka sedekah, awan ndia kata sopan. Mbak inilah karang guritan, jadi guritan beganjuran, guritan ampir pengabisan. Ai, guritan ampir pengabisan, guritan sampai ke harapan bisan. Penghargaan harapan bisan, kamu diajung duduk depan, duduk santai, udah nunggu ka makan. Ai, nu duduk santai, udah pantauan, ndedak anak di pelaminan. Pegilah, amat sawiran aja masih diam dalam kucikan. Mbak inilah kali guritan, guritan lah dirambung, lain kali kita sambung. Namun kiranya ada salah, minta maaf, ya kundang kanca. Assalamualaikum penutup. Gemar bersama, ayolah bersama. Bersih sejuk aman dan damai. Kota kecil, negeri rame, tiba di ulang lagu mendempung. Dusun di Bukit Barisan. Sebuah lagu yang berjudul Besemah. Mungkin aku lah lagu itu, tapi sekadar perkenalan budaya, kurang sih tidak salah. Kemudian mohon, Pak, saya selaku ini lain jalur, cuma diwajibkan. Mbak ini lagi narkoba pada kita ini banyak, Mbak, anak-anak kita ini, ya. Tolong nian dijaga anak kita, ya. Saya selaku perpanjangan dari BNN Pagaralam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Pak Arman yang sudah memperkenalkan. Boleh Bapak Ibu kita berikan tepuk tangan yang meriah terlebih dahulu. Ya, sebuah guritan dan juga lagu sudah disampaikan oleh beliau dan memperkenalkan seni budaya Kota Pagaralam. Semoga ke depannya tidak terkikis begitu, Pak, ya, dengan kemajuan zaman sekarang. Terima kasih, Bapak Arman.